Fayitnaakis qoya shakuris na yedu programana aydut bata akn bayabe. Haka saata footn saata mangus kisa itkish atnte yega banakisteno. Saata mangusa niskuqa footn baka itkish potsinki aknan bana belacho zelleq akurabaka. Niskuqa naakis ka dante itkis aknan besho woguska atolsun banakisteno. Haymanota baabuskis ushkush diyafa hash tukizo ba shishkin xuusuna asuka ekis kaacuna ushkush kesan beshi gobi matsal dansu salama ka tsetteta goygis i xuusus bateno. Yabar quskis eka eka wogukite ushkush haymanotosa nasu nasu ushkush potsan besho goygis i tasus bateno. Mangusa nkiyama ba gobi matsal dansu goygis i qa akurabaka shiifu manguna Tamirat Bay itkish potsan bateno. Haymanota baabkiska paykin bata gob matsal danso dansusa ama. Gob matsal dansu haysuba baab Tareqen Taddes yes dansuka kiyamute haymanota bata irtasa komegan beshi hashinki basa xuusu atsinka yes santa qwaya atsinka yisinsisa kunnabana dante kite ushkus aknga ba yeso naakis qwaxate no gexuko maha bakisteno. Paykin milisha goygis i haysuba baab Birano Gawero ush tatsusaba mica haymanota betinqa wogis bata tatsu astuka matsala dansu paykinishi qixuba akurite gexuko kozza bakisteno. Matsal dansu haysuba baab Tareqen Taddeso yes dansuka kiyamute dansu behanno ama baka kusta ush mahaba mica. Qwaya haymanota baabskiso yisnakis akuraba paykinsa sabaknte harqu yabkisa yisitinashi kalbus diyahinsa tatsu atnte diyahinte gexuko wosusa saskna bakisteno. Gob matsal dansu haysubo shiifuka ush mahaba mica haymanotasa haysu kubakis yesi haymanota bata irtasa komegan besh hash kubakisa markusinte harqu yabkishi paykin imneta haymanota baabkiso ushkush shinodasa ushkush kesan besho eshkusa saskna bakisteno. Haymanota yisinta paykisa wogusish kiyas ngibusta akurte paykin kixnishi naakis qaya gexaba senedabata dansuso wuqa gema debaba senedabata dansuqa kema bakiso tatsusa atsa bakisteno. Qayaba tatsuskiso matsalqa ibar titubata oocubata santsuka tatsu asta matsal dansu Bilxigina parti haysuka kiyas eshkutkaba ba Buzayo Tesfeyo qayaba tatsubata shishkinso shishkinte no gemamte wushku atsite kis gemaba oocus nakiso titku baka cuqa dante wushkan banakisteno gexuko kozza bakisteno. Matsal dansu haysuba niskuqa ush mahaba haymanota qaccin akursinte gedina shukuba kiso kemaga haymanota baabkiso yissin qadansu amte wushku hastukiyo gema yissinsin haymanotas kiso oshkush occi kiba turushi sansu atsan banakisteno gexuko kozza bakisteno. Xuusu diyahan bata shishkin deefu is yegan beshi diyahan kaacu boskisishi gobi matsal dansu xuusu goygis i tatsuno atsin bateno. Goygis iyo xuusu diyahan kaacu boskisishi tatsuna atsin kite akn bateno. Mangusa nkiyama ba gobi matsal dansu kiyas kiyamsu qa akurabaka piitu manguna shiifuka sisan baytkisteno. Gobi matsal dansu xuusu goygis i haysuba akuraba baaba Asrat Shifar dansu golis takiyamute kashu faykinka itkis yega getinka dansus takiyama ba supervisoraska xuusu ina bessinkiza boskisishi ushushkiba tatsuno potsun bakisteno. Gobi matsal dansu kiyas eshkuka Bilxigina parti goygis i haysuba akuraba ba Buzaye Tesfaye golis takiyamute ushmahn bosta xuusu diyahanskis kalbute istagan beshi supervisoraka xuusu diyahan i bessinskis xuusu diyahanskis bata kalbute ushkush diyahan besho tatsusamte xuusu doduskis deefu bata shishkino gusexan besho tatsusn bakisteno. Matsal dansuskis bazga kiba xuusu iiskisa aydutka diyata ba diyahan riportaskiso baab Asrat Shifarka foota ba akurabaka dansus takiyama ba xuusu diyahan kaacu boskis xuusu iiskis bazga kiba irtaskiso potsun bakisteno. Irtas iiskiso xuusu ba boskis shapa goygis irta yissin xuusu iiskisishi astu kiba bilu garanta gexaba nakus asta bano shishta issana bano tatsusn bakisteno. Xuusu diyahan kaacu boskis xuusu diyahan ipm ushkush teqeqyan besho tatsusamte dansusta yabar quskis qaysn ba no guskisishi matsal dansu goygis i haysuba akuraba baaba Asra sansuno atsn dansuso nika bateno gexa. Yabar quskis bata tsetteta irta poote qiyam besh kalbute is diyahanki bana gobi matsal dansu bay haysuba akuraba baab Tareqen Taddes tatsuno atsn bakisteno. Tsetteta diyahan kaacu boskisisho kalbute ushkush diyahan besho tatsuno atsn bakisteno. Manguso nkiyama ba gobi matsal dansu qa akurabaka piitu manguna Tamirat Bay shiifuka itkis potsan bateno. Gob matsal dansu idu akusta kiba arqu yakish paykin yegan beshi matsala dansu kiyas tasu atsinte diyambata eskibano gob matsal dansu haysuba baab Tareqen Taddeso kozza bakisteno. Baab Tareqen Taddes kozzaba mica naakis idu akusta sex kuba paykin irtaskisa wushkushi quxaqi amba paykin yegan besh paykin ati xukuba kacu bakiska dante diyankiyo gema. Atsinte baab Tareqen Taddes ush mahaba mica naakis parti Bilxigina atu atinte is diyanki bakin yisin akuraba harqu yafkis paykin yegan besh is akurabaka diyahina naakis matsala dansu harqu yafkise sakute meexu matsala dansushi shiifuko meexu garduqa paykin yegan besh teno as diyanki ba gexuko ush tasusa kozza bakisteno. Ke baab Tareqen Taddes ush defsaba tatsu naakis matsala dansu meexu matsala dansuka meexu matsala gardush matsala dansu harqu yafkiso payknish gardut polis komishina yes diyambata kiyamute ush amaba irkinshi wogusa matsala dansu haysuba baab Tareqen Taddeso defsa bakisteno. Matsala dansu haysuba ush mahaba kay muqni Ethiopia harqu yaf gardux komishina Adama bitinana VIP qixi kubakisa gob matsala dansu qa diyataba idu akus ushkus kalman beshi bozuskiska dante ushkiba kakustateno. Niskuqa baftareqen Tades ush mahaba mixa naks maxala dansu nako abzo aykiba maxala isakura beshi maxala kiso ushkusa aykiba turu babse afkateno gexuko kozaba kisteno. Nako abzo aykiba maxala kiso paykinsh dansu amte kuchu kuchu katutinte teno paykinshin qayam bagema haqa haska kusta paykinka cuka diyataba diyahish goygistaba defu kibano mahaba maxala dansu haysuba quxaqi amba paykin yegan besho harqu yabkis nogusinte yisitinaka diyahimbata muata teno tatu amxamba gexuko mahaba kisteno. Orshuna ashuka shadda ekomo gabana Decha maxal dansu Gundira Gara idna kustakiba bab Getacho Gebre Sillase ushushki zabatasuno potsumba kisteno. Maxal dansu orshuka qalubata yabar quskis gaxana ushushka mambosho kalbute diyanki zabana kisteno gema fitima manguna Tajet Kebed itkis potsambateno. Bab Getacho Gebre Sillas Decha maxal dansu Gundira Gara maxalaqa 1995 berge woma orshuna ashinte haykuba koshna haykuba kisteno. Isi ashinguba orshu ashuko ekixna shishkuse sakute e iyabus kiskixna shishin goliqa epotsaba kurabana tatsaba kisteno. Orshu ekonomi wogush yatu kudukaba sakurabana tatsaba koshna hayki boskiso. Yese santa ekiba shashi qayte qorqorayqa esakaba kurabana tatusinte ebekis ino qorqoraka kafuka katama qayeke esaba kurabana kozaba kisteno. Yese shifuko Decha maxal dansu katama qo katama golina puruka ina yekapa ba kurabana tatsaba kosha hayki boskiso. Yese shishto harqu shishkin goliqa potnish ginso atnte ediyanku ba kurabana teno. Ishtatsaba orshu kalbu kuduka atnte shishkin kuduka dihaqat yatu woguna komekin ba sakurabana tatsaba kosha hayki boskiso. Orshu shishkin defuna sesa qiyambesh kaska xustabagi xaboskiska hunquskis goliqa kixn yatu irta sakurabana kozaba kisteno. Yes micamba irta qayt kesnisho hunqu irtana kaysuish goliskista yisitna ka amxukuba irkin kiba kurabana tatsaba kosha hayki boskiso. Kiyaska xustabagi xaboskis bata amxukuba aydut diyanso titukuba diyan kacu boskis kadante iskalban besh ocaba kisteno. Golis estam pinin bahinqa Decha maxal dansu koshu idu haku ka isitina diyan haysu qayte koshu extensiona diyan xusu bakuraba kis bab Haftamu Gebre Mikael isitina ka danish pina bakuraba ka ishpotsaba tatu sesas micambana Decha maxal dansuqa orshuna shipnte harqu haku isitina skis kiyamku bakurabana kozinte yes haku skiska kiyamku ba defuna haykinqa qayte haykinqa shifush maxal dansu kacuka harqu irkna iziyatuku bakurabana kozaba kisteno. Bara bara Gundira Gara maxala orshu ashuka ashun golina attaba sakuraba ka atustin yeso maxal dansu wogush yatu defuna sesnba sakurabana kozaba kisteno. Kosha hayki boskis yes bab Getacho Gebre Sillas diyafaqayt ekistit kuba shishkin diyanskisa komtete diyambata peshuska shishkin defuna yabush ishkish amkuba irknashkish kalbusan besh ocaba kisteno. Maxal dansu koshu idwaku ka isitina diyan haysu bakuraba kis bab Atrise Shifar maxal dansu kacuka haqafot mbaka sakmu maye sakn akuraba hektara orshu tu kiba akurabana kozinte yesno haqaba ikinqa yesish sakn kuduka hashusash kiyasmot akurabana kosha hayki boskisa bartuska kiyasn bakuraba isitinaskis kadante arqu am xukuba irkin kiba akurabana kozaba kisteno. Yesko maxal dansus yapan potaba dansuna is yapan besho orshuna shipnte haku diyanskis yatu kuduka bashkish akuraba manguda bakuraba kam. Yes micamba irkna haqo kalbus bato amxukuba irkin kalban bakurabana kozaba kisteno. Maxal dansu bayi haysu bakuraba kis bab Wondu Addem kaacuka kiyasaysuna kottaba kuduka urshu qaaluka yes micamba diyan bata huqaba yabus kisa ayduxash gibre haylana ashus narqu diyanskis diyatukuba kurabana tatusinte. Haqo yes micamba gibre hayla diyanskis kalbusnis ayduxan ba kurabana kozaba kisteno gaxnka inci potaba tatuteno. Sesaba. Deecha maxal dansu baha gexa maxalasta kizaba iidna hakusta xaayinna xuusu iishi seexuka seexu irtas kiskixnisa xuusu dodus kiska xuusu baabus kiso sansu astan besh ocinba kisteno. Maxal dansuso yes irtas artu gexnis wushkuxan beshi naakis diyafa diyahan kaach boskis kadante kalbute diyahan kisa ba naa kisteno gema. Mangusa golista fote diyahante naakish fotsumba Tajet Kebed teno, pituna aydu sambateno. ሶስተኛው ምን አለ ደግሞ አታደርግም ይለዋል። እዚህ ጋር አሁን ለምሳሌ Malarasha Wolde Giyorgis Gayi xaayinna kaacu xuusu ii Deecha maxal dansuqa kiyam kuba xaayinna xuusu ii iskis taqayte yisinka defa ikinka ashaba xuusu ii teno. Xuusu ii siyeso aqaba ikinka 9naka 10na kaacu xuusu doduskis xuusu nashkish komte guba kurabakam nogusaba xuusu doduskiso atixaba xaama katamka tusin xuusu bergiqa astu kuba xuusuka xuusu diyanskis shishkin defuna sesin ba shkish akurabana kozinte haqo amxu kuba irkin kalbaqat shishkin defuna komexnish ekis yan kacuno ekis kesan ba kurabana kozaba kisteno. Yesko aqaba ikinqa nogusin kuba ka shishta sansin kuba xuusu defu irtana kaysu ish xuusu bab kiso akurish maxal dansu kacuka xuusu bata amxu kuba irkin kalbu sa kuraba ka atustin haqo yes amxu kuba irkis kalbaqat arqu ekiso ekis diyan kacuna keste university qa wuxn kaacu bata ekis pootan ba kurabano tatsaba kisteno. Akurisani xuusu ista xoxan poota ba noguskis markinka xoxan besh ocaba xuusu doduskis ka xuusu bab kiso seexu laboratori shash tukuba noguskis kayinka yes micamba haykin teknolojina kottaba kompitera micamba noguskis xuusu ista xoxan besho ocaba kisteno. Yes micamba noguskis xoxaka tur kaacuka yisitinaka irkusmba kaacu bata potnish yatsu kuduna biyambas akurabesh ti tukuba diyan kaacuka ba yes osh tukuba ocusa bittu taba kudukas xotsan besh ocaba kisteno. Deecha maxal dansu xuusu haysu yes santaba xuusu i haysu ba akuraba kis tatsusas micambana sokada xuusu doduskis diafo akuris xuusu babuskis diaf qayaba tatsu markisa akurabana tatsusinte. Seexu irtana akuris laboratori shash tukuba noguskisa xuusu sho akuris haykin teknolojika atustin kompitera nashipin harqu noguskis bata amxu kuba irkisa bitnusash. Goli ganna boskis ti tukuba diyan kaacu boskis yes sakuto. Kiaskin ba akuraba is tinaskisa genchustin. Harqu dia tukuba diyan ki ba akurabana tatusinte. Defa ikinka irtas yesa wush kusho is dia tukuba akurabana kozaba kisteno. Maxal dansu ba ya isu ba akuraba kis bab wondu addem kaacuka. Irtas yesa bitnusash. Xuusu nasush gem kuba qaraka. Atu xaba ginsuna niskuba tapeshusash. Harqu amxu kuba irkis haqo kalbusnis aydu xambesh wossas kaba kisteno. Nka hinchi pota ba tatusteno. Sesaba. ሶስተኛው ምን አለ ደግሞ አታደርግም ይለዋል። እዚህ ጋር አሁን ለምሳሌ Kafi gardu mikira'i kubna kala 12na bergi 24na kalm dansu no Buanga katamasta amkite akna. Yabar quskiso politika ka ekonomika ushkush wogan besho dian kaac boskisa kalbusinte dian kisa ba nakisteno gema bab Indashaw Kabad. Pitu manguna gol istapote diahante koma gaba Tamirat Baite no aidusinte itkish potsamba teno. Sakaba xaaha'nishkish amxukite aknaban Kafi gardu mikira'i kubna kala 12na bergi 24na kalm dansuso niskabateno. Gardu haysuba bab Indashaw Kabad 2017 bajata bergishi yakku atsinqa diyataba diyanskis irportaso mikira'ishi defsaba kisteno. Kafi gardu haysuba bab Indashaw Kabad defsaba irportabata mikira'i gwan paskiso ushkustasna ushkus atsn dansuso nikabateno. Yes dansu kakama baya abskiso dansuso ushkus kacu tabaya shishta ushkus tatsuso kozza bakisteno. Haqan Kafi gardu haysu mikira'i amaba dansu shishkinteno. Qoya yakku atsinka diataba dianskiso defa baskusa kurabaka ke defa ba dehmbata mikira'i gwan paskiso badda badda tatsuso sa bakis ushkusa kurabaka yes defa ba irporta bata akurus diatukuba dehmbata dansute nti tabaka nti taba noguskiso kiza baskistino gexuko kozza bakisteno. Mica watsa ka kusta harqu yabkiso qaysuku ba ocukisn akuraba. Kudu haika xuusu paikin diante no gexuko kozza bakisteno. Ke kiyas harqu yabkish ocush sansu atsinkite isyek bano kiza bano. Kozza bakis bab Nagas Gizaw sha kurabaka yes kiyas kiso cinkite akna ba nogus nisn sansu kama ba noguso Kaf gardu kakiba kaddu harqu yabkisn ta harqu yabkis eduso yes santa xuusu golista pota ba is akaba kurabaka. Haqas ka kusta haqas ka aska ze sansu astin naika tsara eduka xuusu golista ispota bano kozza bakisteno. Akuri sani yees xuusu golista is yegaba. 2015 maara bergi qaqayte. Saydo duskiso ushkus eduka go maxal dansuka xuususa ushkus komte giba noogiso. Kema baysa kura baka. Qas ka kusta. Yees eduka xuusu astukite. Iskiyam kuba kaddunna kaaxo ispo tabano. Shishkinte no gexuko kozza ba bab Negges Gizayte no. Shifu ko go maxal dansu Bilxigina parti haysuba bab Buzayo Tesfay shakura baka. Ushtaso kozza bakisteno. Kafi gardu mikira'i dansuqa wogutte qayaba noogus kisnis. Bilxigina parti is initiativa akursinte. Is diankiba noogus nis kosh diante no gexuko kozza bakisteno. Kosh dian batanti tabaka. Naakis diafa kiba harqu yaab kiso. Dian kiba dianso kiza gexuko kozza bakisteno. Haqas ka kusta wogus nten ye kiba dianskiso. Dianskiso kiza yeskiso yan bazako akurus otunasu. Zungunasu ka yeska yes micamba koshu kateno gexuko kozza bashu akura baka. Shifu ko yeskisa shishkusinte kotnte teno. Sakutte tiapha koshusa atusinte ndian kiba gexuko kozza bakisteno. Yes dianskisa kalbusinte aydu sagata shishtash naakis turu. Eshku hakku xambateno gexuko maha. Yes dianskiso naakis amwatta kayibana naakis ekonomi wogushi hakku xamba diante no gemamte. Yes dian maxala dansu mwatta kayibana gardu wogusho kudute no gema bakisteno. Has mikira'iqa sakaba noogusa naakiso wokka pinute harqu yakiska dante dianba naakisteno gexuko kozza bakisteno. Yes mikira'i dansuqa niskuqa naakis noogusa ba go maxal dansu haysu bab Tareqen Tada usha kura baka. Kafi gardu haysu amaba mikira'i dansuso. Nkacuta ba nooguso kiza gexuko ustasuso. Maha bakisteno. Insum Tareqen Tadese getu gobi dansu haysu bana. Kafi gardu haqan mikira'i dansuna amki batena. Ista qayinki ba nooguskis shishkintana. Yeso koshusta, xuususta, faykin golusta qayuki ba noogusa mikira is yes dihankisa, yabkis komtete, ikish dihambesh, ikish dansusambesh nooginki baten. Gobista kaddu harqu yab kizabaten, Nayi, Tsaraka, Kafaka kizabaten iskis koshin kiba koshus pitta kiza, iskis dihan kiba dihan pitta kiza, pitta golusta ekis fotsambesh, nakiso dante nakis dihan kiba noogu kiza. Nayi ka Tsara eduna wogu sambesh, nakis te kiba wadda noogu kiza yeso, yisinna taqayte aqa kaddunna kiflasta ispota ba dihan kiza batena. Yesa xususki baso kilasata wukinte artu artu pitta akurste kish atsambes nakis dogin kiba dihan kiza. Tsara edo has bergista kaddunna kifla aqa fotswa. Nayi edu fota batena kaddunna aqa tamar dodugis, tamar kubatena, yegamba bergisho kubminna kifla matsafa haqa diatu kibatena. Wadda noogus markus tabatena, has taqayte markamba, teno mahamba, koshusa nakis yabkis pitta kurste is koshambes, otuno, zunguno, kobuno, ekis pitta kurste dihambesh, gaydusa ekis gachambes, pitta kurte ekis dihambesh tena, yesa nakis yab markuste dihanse. Haqaba haytniskis mbasqa 12 matsaldansusta qayte yegaba ashu kasu boskiska uchu katama haysu qaqayte yegaba yabar quskis Kafi gardu Buanga katamasta ashu kwasa sporta shampionan kas ushkush kitnso tus tabateno. Kafi gardu kwatsa ka turizma ka goygis i haysu be akurebe Keisin Tarikwa Takil ushush kizaba tasuno faytinka itkise gagetnka tasuno potsumbe kisteno. Pitu mangu kizabaten aydut tensana. Kafi gardu Buanga katama kantiba akuraba bab Asmamo Addem kas golista potte 12 matsaldansusta qayte yegaba sporta kas boskiska uchu katama haysu qaqay yegaba bozuskisa shipnte Buanga tusu kolleja qaqayte yegaba sporta kas boskis qwaya golista qayte yegaba bozuskisa ashu faytinka itkis yega getinka ushush kizaba tatsuno potsumba kisteno. Kasu seso tatu saytniskisa aknamba is akurabaka Banga katamasta keba yabar quskisi yegaba bozuskisishi ushkush kwatsana dalabana shishkin genchuno ushkush atsambesho tatsusumba kisteno. Kasu sesi nikmbaka yiri irta potek ambeshi titukiba dihanka chuboskisi kitnisa tususamte shishkin defu yegambesho ushush kizaba tatsuno atsumba kisteno. Qwaya 12 matsaldansusta qayte yegaba sporta kas boskiska shifuko uchu katama haysu qaqayte yegaba bozus Buanga tusu kolleja kas budinas shipnte bozuskis kyama bosta Kafi gardu kwatsa turizma ka sporta goygis i haysu be akurabe Keisin Tarikwa Takil golista kamute ush tatsuno ashu faytinka itkis yega getinka ushush kizaba tatsuno potsumba kisteno. 2017 mara bergista ashu sporta kasuna titabaka, esh kutaba 12 matsaldansuka, uchu katama haysuka, esh kutaba bozuskiso kyamaba akurabaka, sporta kaso aydu tambeshi titukiba dihanka chuboskiso fayt kino getinka yegaba bozuskiska kuchu kuchuka atutte ushkush kizaba tatsuno potsumba kisteno. Kesh tarku ushma humbosta kasu seso tatu saytniskis mbaska aknamba is akurabano tususumba kisteno. Adio matsaldansu kasu boskiso is ittinaka kasu golista wuqaba akurabaka kasu seska shishkin defu yegambano mahmba kisteno. Goli sesta 18 kas budinas kiskitnso tususamte Wacha katama haysu kas boskiso is ittinaka 2017 mara ber banerano atnte kas golista potaba kisteno. Geta kasu seso shishkin kutuka is nikambeshi yabar quskis genchu kisabano Keisin Tarik tatsusumba kisteno. Talla matsaldansu ashu kwasa kasu boskiso Shoshamo gogam kisaba banerano is tinaka atnte kas golisesta kemaba kisteno. Aydu sinte Techa matsaldansu ashu kwasa budina ligas kiso is tinaka ushkush banerana atnte golisesta ushkush kemabano tusmba kisteno. Yes kas golista wuqaba yabar quskiso shishkinde huna ushkush koma gambesho ushush kizaba tatsuno potsumbe kisteno. Banga katamas qakiba yabar quskis ushkush kwatsana dalabana yabar quskis ishi shishkin genchu atsuka ushkush setan besho tatsusumba kisteno. Yekaba ya buskiso iri irta potabana ushkush kasuna matta niskinte ushkush san baka titukiba dihanka chuboskiso genchu amkizaba kisteno. Gama kasu seso isnik baka shishkinde huye gambesho ushush kizaba tatsuno atsumba kisteno. Yes ze atsa itkish potsin kite nakis akmba mangusa niskmba nakisteno. Niskuqa nakis kadante itkis akmbesh yatsu guna atsin kite. Qya haba Nayedu programa kadante itkis akuran beshi woguska atulsumba nakisteno. Fayt nakis qwayash akuris.